24, 25, 26, 27, last man, sir! Guys, can you just try and stay as close to the grass as you can? Yeah, so we were going to Tower Bridge. There's a fucking Chinese lassie stopped right in the middle of the pavement to take a photo. Right there. Dreadful. I just thought we were gonna get fucking killed. Okay, then. Find that one. Set! And Colour party! By the left! Left wheeling! Quick! March!